Aman uminawà haena diyà daw paulì diyà ki amay din. Su madiyù pa diyà ta balay dan, natan-aw en hi amay din. Saena nahid-uwan gayed hi amay din, aman minulalaguy ha suminal-aw ku batà din. Dayun kinepkepan din haena daw hadeki. Ba su batà din minikagi hu "Amay, nakasalà a gayed duun hu Dios daw diyan ta ikaw. Kenà ad en angayan ha isipen pa ha batà nu." Ba si amay din nangumaw hu mga suluguen daw ikagiyi sidan hu "Agpas kaw daw uwita dini sa madagway ha pinaksuy daw pinaksuyi haini. Suupi nuy hu sising daw sapatusi daan. Iyawa nuy su impalambù ha nati hu baka, ta taggastu a hu pagsaulug. Ta saini ha batà ku iling hu minatay en, ba iman nabanhaw dà. Daw nalaag en, ba iman nakaulì dà." Aman migsaulug sidan.